Hello guys, ini cha·enga. Bijak namjamo, bijak dongja. Okay. Eka kosa, dali kosa ritaiana. Bijak dongja. Me·su ra·naba tangka dongja. Dali riteba cha·engaha, maiko dakgen. Kangal mandede ike cha·na nangaia. Be·en na·tok ra·e cha·panaba tangka paisa dongja. Dali ritarangkoba cha·engahamo. Maiko dakgen. Kangal mande ini cha·na nangaia. Nokba dongja, kae. Nokba rikna man·taijaha.